लिपण, थारे केक क्या ती लाया यो? घणो बढ़िया लाया। रेवा दे, यो केक है कई? अरे पोटारी को तो है ने, करले पिंदो हुण ग्या वेंती तो। जीशा, 400 रुपया को केक है यो। कई पोटो की रा ती ने, थाने कदी केक देख्यो कोनी, बलती की रा है। थारे जमाना में कोन था केक पेला। थाने कणका जन्मदिन मनाया कोन ने, खाली पोटो कर दियो। पया लाग्या अनका पया। ए, यो 400 रुपया को अशो कोएंड उबो तो अनके बल्ले आणती तो भाई 2 किलो मावो जाता 400 रुपया को, ये सब खाता, न मंदिर सोड़ी न मांडी दे तो। इतरू मनाओ जन्मदिन ये, यो पोटो जाया काटवा बल्ले। हाँ भाई, मारे पोटारी को केक क्यों लाया? मैं तो केक लाणो तो के, मूं तो नी काटू। तो सरा मानी ले तू, 2 साल देवे जा थारे। यूं पानी तो पड़ी नी रियो ने, केक लिया ने ऊपर ती ठोकर तुम्हारा वेरियो है। कहो बादशाह, थी तो रुको न रुको, थी नाना बालक ने नाना बालक बन रिया है। थाई कई भी केणो तो बाद में केणो तो के। यहाँ काटती रहती, की रहती, अने सोरा और बेकाई रहा। काय लिपण, केक काटे फटाफट, मारे घर पाके जाणो ने। कई तू रही रो यार, हैं? कई नाना बालक मुझे करियो करे, हैं? अतरो बढ़िया केक लाएगा, 400 रुपया बगाड़ी ने। अशो केक तो गांव में कणके लाया बालक ने। ए, देखो तो, रिशा ही रो है। ए बेंडा, रिशा मत, केक काट फटाफट। मारे तो मोमबत्तियां भी नी लाया, मैं गुब्बारा भी नी लाया, मैं कई भी नी लाया, मारे गिफ्ट पिफ्ट कई भी तो नी लाया, ने मूं तो नी काटू केक। ए लिपण, मारे पलंग के पिंदे प्लास्टिक की नई थैलियां पड़ी देख, वणा में फूंक दी दी ने हवा भरी भरी ने फोड़ो, बटा बटा बजाया। के लागे फुग्गा? अरे जन्मदिन उड़तो जागा, थारो जन्मदिन है। लिपण, जल्दी केक काट यार, मने घणी भूख लागी री यार। तू मुंह चक्का, मारे लार पड़ री मुंडा में ती यार। काय लाड़ी, यो लिपण तो नाग पंचमी का दिन व्यो तो ने। हाल तो नाग पंचमी का 15 दिन और है। अनको जन्मदिन अबार ती किते आयो करे? हाल तो 15 दिन बाद जन्मदिन है, नाग पंचमी का दिन मनावा ये। थू के 15 दिन पहले केक तो के ने अनको जन्मदिन मने री काय। अरे जीशा, अरे यो इंग्लिश महीना ती अनको जन्मदिन आज है, तारीख के हिसाब ती। ती हिंदी महीना में पंचमी पंचमी मानो, पंचमी तो तारीख बदलती रे। अरे मारी बात कदी नी मानो थी ने, मारी सालवान दो। अणको नाम मने नाग पंचमी के दिन व्यो तो नागेश राख्यो तो। अणको नाम नागेश बढ़िया थो। अथी लोग पूग्या, जो लिपण नाम राखी जो अणको स्कूल में छपराड़ी। लिपण काई वे बरे, यो कोई गारो लिपा को है कई? हैं? मारी सालवान दो, हूँ बढ़िया नाम लायो तो हूँ तने। अरे जीशा, यो नाम तो मारा हाउजी ने राख्यो, लिपण तो। वी कहे के नागेश तो हूँ रे, नाग देवता को नाम आवे जो आपे दरप लागे। जीशा, मारे बाई ने अनको नाम कई गलत नी राख्यो कटे। मारे पीरे मूं राखी पे आंगणा में लिपी री थी, ने लिपता लिपता मारे पेट में दुखा लाग्यो। जो मारे दादो नावण ने बुलेन लायो, ने मारे पासे यो व्यो, ने मारा हाथ लिपण में गड़ी रा था। जो मारे बाई ने क्यो के, "हव ऊपर को आयो मारे तो लिपता लिपता, जो अनको नाम मूं तो लिपण राखूंगा।" का लिपण, खाली केक ही लाया कि जिमा मेला को भी कई के राखी मेल्यो थाने? ए गगनियारी का, एक मैं तो बड़ो कोन, यो जिमा की बाता कर रियो है। थारे घर रोटा नहीं बनाया कई, हैं? तो खाली केक खावा बले बुलायो, केक खा। ज्यादा तीन पांच मत कर यहाँ इन्हें। यहाँ मोई टेम पे रोटा नी मिल रहा है। लिपण, घणी बातां वई है बे। ले केक काटो तो, मारे कुड़े जाणो। चाकू तो है ही कोनी ने, केक कई थी काटू मूं, हैं? कारे लिपण, पोटारी को तो नरम केक यो ने, अने काटवा बले चाकू सावे कई? यो कड़ी चीज थोड़ी है कई? कड़ी चीज काटा में सावे चाकू तो। या ले मारी लाकड़ी, तोकी देन ती उसो, अबार मनी जा थारो जन्मदिन। ए, मैं मोड़ा में क्यों दी रे बादशाह? बन वही जा, मूं तो केक काटा पर लाकड़ी लंबी कर रियो। थारे थोड़ी दी हो कई। हाँ, विसे विसे आयी रियो है। वायो जीशा, वायो। या लाकड़ी आका जगत में रवड़ाओ थी ना, नी केक में पड़ती थाने। मिखा हो रहा था नी केक के। ना, हमारी केक की थाने सत्यानाश कर दी। रेवा दे लाड़ी, जतरी बार मूं नी आपड़ू नी, वंती ज्यादा बार तो लाकड़ी साफ करूं मूं, दन में धोऊं वणे। अणी लाकड़ी ती भले, तू के तो भले मूं बाट्या बाफला वणावा नी, वा बाफला पलटे शका अंती भले। अतरी साफ लाकड़ी मारी। अरे जो व्यो जो विग्यो, मैं केक काटी लो यार, ये लिपण केक काट दू। ले बेटा लिपण, केक काटो तो। अरे भाई, कई थी काटू? लिपण, आंगली थी काट ले, केक ही तो है, जाम पर थोड़ी जगह थी काटू। लिपण, या तो नरम सी है, देख, मेरे दांत कोनी, हूँ थल आगा मारिया तो। काट, काट। बासा, पेला माए खावा दो नी, मी छोटा छोटा खावा पेला, मंचे का तो ती खाजो। अरे हाँ सरकला, तू खई लीजे पेला। तो लिपण काटे नी, कण की वाट नाड़ रियो तू। ए, ई दर्शक की घबरावा लागे ने, खा जल्दी।